Dipannita Chakma. Dipannita Chakma. Bangladeshor jana mana singer. Nang do sunyo opor. Sunyo do. Te mor hi oporad? Dipannita, tui more hor de bon, tui more hor na. Mor oporad hudu? Mor oporad hudu? Tui mo sobonot hitte ebe? Na, na, tui more ho, tui mo sobonot hitte ebe? Mui tore hissu hoyung? Mui do tore edok bulon durinei bon, bon sara do hoda no hong noi. Tui gelle redot mo sobonot hitte ebe? More sara bili tui no bajibi. Pajalami nahi sini? Na, na, tui ghotonagan ekkana buji, seriously buji. Pajalami nahi, tui hobor pacche hoda already mok loye? Mui do ene dol degong tore. Mui edok bulon song no hong. Ikki sunile hoito tui harap pei paroj. Tui harap pei paroj. Mui jokke tore dekkong Facebook-ot, sekkettun durinei mui ene ubol pal, sekkettun duri mui ene hangorukang totte. Begottun bej hangorukang hokke oyong hobor paj? Jokke tui mo pejju, more jokke tui follow gocchoj. Loge loge mui sidinni Dergangot jeinei batti angeyong di tui hobor paj. Bidire bidire mui indi budol jangor. Tor premot sekke mui habudubu hangor. Hintu prokash guri no parong mui. Hitte? Hengeri prokash guri mui? Already mok lojong mui. Sombhob noi tor siyen. Te sobonot hitte ebe? Olo gurinei lokki guri agonge, munuchor bore hitte olo jollo bannebe tui? Na, na, uddecchogan hi tor? Nahi mo ei suguri baganan tui lub lagele de, nahi mor ei je ashe pashe ei je ektal jomi joma sini nahi tor lub lagette mor? Tor nange hi gabur morot nei? Gabur morot nei nahi? Tui montror maddhome, sokrantor maddhome sadhu sonnasir loge at gorinei, I'm damn sure. I'm damn sure. Mui 100% nischit. Tui nischoi kobirajor loge, boiddo loge at gorinei mo sobona dicchucchi. Mor dole bodro guri agede monanore ubol pal guribatte tui ecchucchi. Ene mo monan soj. Se soj monanot aro tui degocchi di sobone. Te mui ubol pal no om nonne. Ekku judi mui tore honge, "I love you, Dipannita," hole do mone duk pepesi. Duchan mor obo. Hobe de ba, mok loi lai te no janer. Dada dagong to man somman no bucchi manuj hobe. O, social media-t opoman guribi si more. Ei je tui je golotigan gocchucchi, tui je bulan gocchucchi, sinor daibar honna nibo? Sobonot ene girgire girgire hani hani more holle di. More sara bili no bajibi de tui. Emon ki sobonot more aja puchen gocchuch. Te sinor daibar honna nibo? Ikki do mor mo mokur proti mon no jai ar. Mon no jai. Mui re tubu gum jibar chesta gocchung, sobonan banganar pore aro sokka di ruyung mui ditiyo bar sobone degibar. Bat mui no degong. 10ta song gum jibar sijung mui. Jate tore aro sobone degong para, bat no degong. Uddeccho hi tor? Abada guri sobonot ebe, er pore di tui no ebe. Mon ubol pal guri di dai. Pajalami nahi gorotte? Tui olode ekku singer. Tore pajalami gulle no sajibo do bon? Pajalami gulle no sajibo do? Mui judi ikkini solo ana ponchayedot, Sagala ponchayedot judi nalij donge oi, hodagan olode sobone hitte degede tui? Sobonot enei tui more prem priti doya maya bhalobasa loi blackmail hitte gorede? Dipannita Chakma Phungu.